Fantepu mew ta rume duamtuniengey chi dungu derechos humanos pingelu Chile mew, mapun tripachi pu trokiñche engün, ka femngechi küme kimniefiyiñ ta tüfachi dungu afkentu taiñ chongnanniengepalu ta iñchiñ. Femngechi dungu mew, pu chillkatuwe ruka ta kiñe troy dungu ta duamtunieyngün tañi kimeltulelngeam ta fillke tripa pu profesionales ñi inalkünungenoael tüfachi wall mapu tuwün. Feymew, UFRO ta kom püle pengelfaluwi, kom yentu tañi pu facultades ta küdawkülelu rangi pu mapuche ka pu wingka engün. Feymew, 13 % ñi pu chillkatufe ta mapuche ta iñchiñ pileyngün. Ka femngechi müley ta pu kimelfe ta küdawyekefilu ta mapuche kimün. Kom taiñ mülen ta tüfachi wall mapu mew pewmatuyiñ ta tüfey. Welu, rume mülewekay ta amulafiyel chi dungu. Feymew llemay ta Universidad de la Frontera ta petu pepilumekey tañi Instituto de Estudios Indígenas e Interculturales zeu kiñe troy dungu wechulurpuael ta Relaciones Interculturales pingelu, tañi tukulnierpuael ta feychi dungu kimeltun mew, inatudungun ka ñi fülkonkülerpuael ta rangi pu che mew. Fey tüfachi pepilkawün dungu mew, müley ñi wechulurpuael ta doy doy ñi kintukungeam ta mapuche kimün engu mapuche mongen, kanantu, tüfa mew taiñ küdawkülen mew, iñ pepi witrapuramafiel, rüf taiñ küme felerpuam taiñ mapu mew.